Zau tu, meeting di tu. 2026 meeting sa ngan de. Tin meeting su kan. Meeting su kan de. Zau tu. Subscribe hei chu. Nam ram hero nei. Ke phun ta ho kai hero sw de. Nam blogger sa bo tu ni sa. Edition hei kumna na, ma hei ni hei. Khat ni khat ni kon hei. Tuang lam kumna ai sang hei. Tuang pastor deacon nunc, nai lam tuang. Meeting tuang chairman secretary lam ni gai bam kumna. Zang huai e. Tuang hei deacon akhat the. Bam bam the. Kum khou nau zat tu hei. Chowkidar the bam bam the. Mei tun ma. Kaling. Kakhat tham ko kakhat. Sei kan cha zang the. Cha the ta thu. Chu the nai ni pam mak khe. Ai, khai mak sini. Deacon tuang post khou, lam khai mak ni tia bam sini ai kumna phungc bam de. Kai bang pai tuang post sa. Kan hei chang tu. Kai phun khan khou lau. Ngam mei ta ta ni ta bam de. Kai phun khan khou lau de, sim ha, bam bi de. Post sa khat tu lau, pa lau o. Khou khu, khou khu. Mansei guay na, kalung, kalung khou, ani ta lou ni ting e, mei ni kapit ta lou ki ta e. Sai hei mei gay lana, tung pei lana, ha bam mei lana tu, ganv khat khan na, mei khat na, ni pat ti hut bam lung e, mei tu mak pi jang ta, ai, Ravguangc lan kar ai, sai kum na thu, kum na thu, ai kumna ta lou ni ting e, mei ni kapit ta ni ta lou khou, ning tuang e. Mei hei, mei gay, mei, adau sa kum